Kotoma aurianet na ikansulo lu ajaikin otem Gweri ko Soroti District, ikansulan icie kes apotu itoronas apolon etem kec Tom Vincent Olobo kanu aimwaŋ aitodolikin nu itutubete kesi okansulo. Fact mam epolitics ekotakin otem a Gweri. Jaas councillors lo NRM da bon, lo FDC da bon, konye ikotote apolou ejai aimorikikina kes kere. Naarai iinakit neni so ibala ebe eutanes da lomar politics lo ejai Gweri between a chairman kede other councillors, ne mam kesi emoratare ainera akiro nu ikamanara kede apolon ekes etem ojok. Mam ŋekata iyalama naarai eutas kari kanyaŋitakin konye mam ituŋa lu otela kaŋ edumutos akaraito na abunitor ŋo nen ijukutotor kes ŋejanakin kes kapa kes a councillor. Anu ŋa yaŋanar kes akiro nu elaete kau. Na abunio ŋo duco council kere, erai ibore yen epol epeget lo mam itete na anaru. Aret, konye aret oŋin, alanap alomutan ne jaas kesi lu apolok lu otem, ka na etem kere chairman. Mam eswitos bala iraas ituŋa lu iseitai, itiŋitos etem bala lo ketwalik kesi kesi kalia. So, lem ŋun erai ibotikarito sok. Moses Ojacore Raban lo ekansulo lo Gweri ŋes ebala ebe eilokin apolon etem akiro nuka politics ka atiakatiaka, ibore ebala ŋes ebe ekoto osacae. Ireikis ikansulo atubere budget lo politics approving atos. Mam erai ŋes lo amejai kapajar lo approving aŋo. Ne da tambula kurare mo isan sara bole biai ibo kwani beba ri julu biai mame kanso kunai. Ejeni. So ibore yen ejaikit ebakal kan bara be ko sa ya alomar ojie lo politics. Kamera kere bake ojie lo politics. Na beit bala era Gweri da kura Gweri ni no mera ba geuna so. Etim ni jai lo nani. Erai ibore ni jai bala geuno kolo. Edu ne be mam ŋar nu kiciem oreren. Wanya even councillors ciem oreren ke councillors. Ne dijakiti akore nejai apolon etem. Konye ekijoto mam epol. Eteŋo mam ibore lo siŋar nejok, ejai ŋes egwai gwoka pale majar. Konye apolokiton na etem Gweri, Tom Vincent Olobo ŋes apega ebe mam ŋesi nepecepe lomaritor opolitics ka ojisi ne ilu otem Gweri. So eoŋ agwaŋ kidiŋ. Mam eoŋ politics mo ane, dobo mam aŋ abera lomunda, mam akoto da, mam akoto kukuda. Kotoma okisil da, mam acamun. Kotoma otau ka da mam eoŋ acamun. Ai saba ŋo mam ibore ne ejulakina budget. Jeni je budget, approving je budget. Ne eriŋa ber awade kata inawasia ipote. Todo kwana ijukuta district. Ijukuta nawasia ne be tosoma do kwana figure lo. Nes ebe de budget. Kosidumut be da asoma budget kede figure kiene ijukutu ber no so. Ido ejulakin figure. Ekisil ecamakin executive alemar icebore yen ti ebe mam einakini kapun adolete. So ainyakakin ibore paka ne edolete kapun. Konye mam ibore yen ejulakina ne ejai ko mam ibore yen alemar, jaasi iboro kere. Charles Abraham Akol, TV East, ko distrikta kalo Soroti.